Viewers ho, mipi ho jouse nabonchauvin sunpha. Tuni nikho hi eiho adia Kuki nam sunga dinga lasa them minthang, senior mama jing, ama chu koi ham tile Pu Jangkholam alias Jimmy Lamboi. Ama toh kihoulim khomna Q&A nei diu ahin. Amasapen in hepa, limna salam kahin bol in, chibai kahin boh e. Chibai, chibai. Kipa um e. Ana pan tau hitin, hepa, amasapen in tutua na umna hi mi tamtah in ahet nom ding ahin na. Na umna hi hoilai ham, chuteng le permanent address na, present address, chuteng le na chenna vangkho, na umna mun hi nangma a konin self introduction chomcha bol le chun kipa um inte. Ole, kipa um e. Ka permanent kiti lou le, iti kisei dam mun tamtah na kicheng in masang kan hi jong le, tua vang chu permanent tah kachenna hi Molnom ahi jingin. Hiche masanga na kichenna chu ahile, kahung gol lhan til lai, kachapan lai, Kangpokpi district sunga ana hin. Abanin chomcha khat Saikul district a kahung cheng kit in. Tun abanin Churachandpur district a hin, kaji nei jouva kipat in ka um in. Ahi jong le, kaji nei jouva pat na kachen vang a, Churachandpur district sunga hi chomkhat se chu kadalhah kit na, phai a kachen kit na hi. Kaji te toh, kachate toh. Ahi chu, kanu jong hi service neo khat ana tu jeh a, hitia chu kakisuh chon na, kitou chon na hi. Ahin atam lang se a vang chu, khoja a kinei vang a, tua ka permanent mong mong hi Molnom a settle kabol ahitai. In jong kakisa a, Molnom a hi, Churachandpur district Molnom a hi, tua hi, kaji toh, kacha toh, katunu toh, kei toh, hicheng hi kachen u ahi. Oh, kipa um in, Pu Jimmy a konin, ipau ipu uva konin, insung chanchin self introduction chomcha, chamkim tah in ngai lha uvin. Chulai tah chun na hepa, mi tamtah in ahet nom ding ahin. Lasa minthang tah, very senior nahi tah phat na chu, milui tah jong nahi tan, ei nam sunga dinga. Tua hi cha le nao ijat nanei ham, natu um hitam na. Ti chu viewers ho, mipi ho het nom ding ahi jeh chun, chang chun eiho khat hin hap ve le chun, kipa um inte. Ole. Cha ni seh seh kanei, amani hi, ani a numei ahi. Oh. Amani jong Pathen lungsetna jal in, tutan ngen kadam nalai uvin, kipa um in Pathen jal in. Chule, pasal vang kanei poi. Numei ni kanei chu, ani lhon a, amasa a India sunga hin anatoh lhon a in, air hostess ana lhon in. Khat chu Kingfisher, khat chu Jet a ahin. Chomkhat jouva pat chun foreign a, ti chu, iti sei dam a, Qatar Airways a hin tong lhon in foreign a. International a ti, international a hung lhon in. Hiche a chun themkhat ahung nom chom in amani jeh chun Pathen lungset in kakisah doh in amani jal in car jong ni ham khat ana lam doh in kachate ni jal in. Amani bou chu ahi jeng in chule tuhin kachanu khat in tuhin cha ni anei khat chu numei ahin alen jo chu aneo jo chu pasal ahin amaho damsel in aum nau le kiti, kakipah e. Oh, kipa um in. Cha numei ni nanei na. Numei ni bou. Numei ni nanei in, numei ni hijong le, mi tamtah in numei hi min asim pon na. Ahin chapa tamtah nei a, mitso lou sanga, chanu nei mitso a na. Chulai na in building bang chu chate ni jal a hi. Henge, kisa doh a, na chen thei adi ma na khosah thei hin. Hijeh chun tulai hi chapa tamtah nei a, mi mosin sanga chu chanu nanei a, ga nei tah a naso chu aman tam in. Navangpha e kati nom e na pa, navangpha nahi. Aban in nache kit hitin, pa, lasa them minthang tah khat nahi tah jeh chun, senior jong nahi tan ei adia Kuki nam sunga dinga, mi ateh akhang, nu apa jousen, nu le pa te, pi le pu jousen, nangaisang dan le, nanga kona ichan ham khat a lasa a, athanop dan ho jong mi tamtah in asei in na. Hijeh chun lasa nahung kipat til hi iti kum ham? Nan sei thei na. Ka kipat til kum mong mong chu kahet jin thei tapoi, ahi chu. Asot ngam dan kum 60 lang ahi ta. Kala sa ni. Kum som kum wal mai che ta. Ai te ka panga kum 12 li ve la ho ti ki pan ta. Ti la ti relation ga ni ki ya. Kum na la na ki sa. Kama de wa district area district na single dun ti na. Ai ni ka gin sa da la. Kala sa hin pat na wa nge 1955, 56, 57, 58 vel la ahi na ka min ta ne ka pat ni. Ai, no, ante phot sa thim de se pa, no, ante la ya tu record ni ki bol lo ka ti. La ki tu ka sa pa ni ti record ki bol lo. Ai, tu le ba, a ki sa a phot thim te tan tu, a ki ho khang ai ti le ni na sa lo, lo. Kei to. Jangpao kiti khat na ni. Haokip mama khat. Ama vang chu chon, an in da khat, ama chu, chu khat na ti ken do ma, ti di den da ka sa le, ni yang, se da ngai na, ti la kyo ki ter chu. Bong chong thim pu si, ti si ya. Telephone jang, si tu a, ti tu. Tu ma la, sai vang, tu ni, ngai, nung de la ya. Da ko na, tum khat kan sa, sa le. 1964 kum a hi ve, tua kan sa pan ni. Kipa um in 1957 kum a la na sa pan. Hichi lai phat lai tah chu keiho hi, kigung nai lo mai thei. Kiping lo, i nu le pa jong chu ni kicheng nai lo mai thei hi. Ka gel le, ka nung jong a hel in. Past life ho na sei chu na. Sot mong mong tai ka ti nom in. Senior most na hi tai ka ti nom in na pa. Chu chu hi in ahile na la sa hi pa. Ijat mong mong ahi ta dem. Tu chana nangma het thei dan ahi. Studio a recording record na bol hi ta ta na. Ai lo le hitia hi tulai a ding a hi phone khang, YouTube khang hi ta in. No phat lai chu guitar la na, na la sa ho hi ta ta. Mendaling ti ho na, baza na thei le ti ho na, na sa ho jong. Na la sa ho mong mong hi ijat hi ta dem? Kei sap dan a hi kum sot tan kisa vang a la tam lo. Kati na sa, sa vel vel a kisa hin na. Ni kasim mong mong lang le. Tam thong ka hi tu. Ka sa mi na het to lo mi le do tam tam ma hi tu. Ye lo di di ka le pe na ho bang tu la hi lo le. Iti pe pa sa ka le pe le no le. Ni si tu tia kasi ma ni di la ka sa ho bang. Tule, mi siam sa ka sa ho. Tama hi tu, tama kan tu. Ini yung ka het lo ta, tama hi tama. Ani, iti se da ki ki ton le le, ini ki ki ton le le, ala bu lo si man sa da. Nang mang mang, di dia kom pa so nang, di dia kum du kum sagi kom ni ya. Ni ka ang tu la tam ta, kaman sa a ta tu. Oh, 100 plus ho hi ta dem? 100 plus ho hi ta dem? Ole 200 plus ti ta na. Ka sa do le, ka sim do mo mo yung dong le, ka sim do le, bu ka sim ma ti, yung ti na ki pu mo na. Oh, oh. Ai, ai, sa di. Ki ti ba ni. Ki sial dong de si ka di do. Oh, oh. Ni he do wa, ka sa. Ni he do ka sa, tama, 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 ni ti se di tama. Maximum khat chu hin sei ta ngai a pa. Ka kin chap dan a, na sei, na mang. Kana sa mong mong kiti la, sang ba di ya yo. Oh. Kana kasi mong mong kiti, yan ni kalpi hi. Ba ka tam di lo ki. Acha, acha, acha. A kisa sa ho tu ni na, a he ho te request. Oh. Kisa di ta. Oh, oh, oh. Ai, radio tam ta ni kisa ba nga, kum 10 ta radio kan sa. Radio ai kum 50 val la kan sa ya. Ni khan ai radio ho tia la, rom pe na, sagi kisa. Anu ji the lo so. Ai, to pung khai kum kan ke ke ngai to. Kisa ya, la ya, ni kisa do chu. Mai thu le, ti tai vang a, ti kisei dam, le do a hung ding a khat le khat in, ana ngai nom le, ti tam khat an le, ko na ma na, ti ma ma tu, ti kisa sa ko me ya. A kisa tam tan ko me he do tan. He chi, he chi. Ahile, na la sa do jat mong mong chu a lang pia chu 1000 val hin na. A la 2000, ti u dia 2000 something a hin. Ahile, nangman na kisim um am, na la sa hoi nangma ta na sim um am? Nge, nge. Tu chim sei na tiang kei ki. Acha. Ning koi na na ki to. Acha, acha, acha. Guitar tuning ka ti la, nu ko ma ka ti ho ba. Ti i sin. Acha, acha. Acha. Ka sin tam thu. Oh, ale pa maximum in na sim doh ja mo mo chu hai phai khat hin sei ta lo. Ka sim doh ja mo mo ni. Tua ka le po ka li. Ka mo ni si mo mo ja. Kin ka sim mo mo ni kan de ni ki lo. 200 ho heng ve tang. Oh, kipa umin na. Na la sim hi nangma sim mo mo 60 something ti la 60, 70 na. Hichi ka hi di hi in. Tu na ba ne na cha kit hi tin na pa. Ale la nen sa pa na hi la sa khat kiti chu mi dei lhen ke changin in le lo i dalha a. I jan gi do na jong hung um ji. Ni khui su lut jong um ji. Cha hi ka nu hin, ka mami hin, na loi nu hin, phatea na vai lha hinam, support na bol jing hinam, ahilou le na bol ji lou a, ama da sa sa na vai kun ji ham? Hin sei ta lou chilai ka chun. Okay. Lam pang a vang chu na nu hi khat a pa hi. Min invite ei bol a khat ta bhara du ji din a kia. Acha. Ni le ama hai ta ei tha na ya ei. So, ei so ji. Ni khat jan, khat jan ni hapta kung ki ni ma sei le. Oh, oh, oh. Ama vang chu jong sa ni ngau te thal lu ya na. Jong le. Program a ka ti ti ma ka complain lo yang. Acha. Hoi lang a ti na ko sa. Ku ti le ka nu chunga chun kipa thu sangtai pu ngu ve na. Hi chana hi ta sot le support hoi ta na nei ja chu na pa. Hi chana hi na te nung han na kum tam nunga jong nam sunga kimangcha thei na hi ti chu mu chin thei ta hi na. Aji chu in sunga chu i bol i to jo si chu la sa han lang, football pe han lang, i pi lam pi jong le support am lawa le chi sot thei lo hi na. Ka nu jal in kipa thu i sei ve. Tu na hi Pu Jangkholam ja um ta e. I ho nam sunga da la sa thim min thang ta. Sinal momong. Ama hi tu chana hi in nei pi a loi nu hi, i nu hin support a bol jing ja hi, hi chan hi hung lhung a, lolhin na hi chan hung chang hi ti chu ga ta do num tin hi. Tun ba na chi kit hi tin. La sa, la hi na tam sa do hi tan. Program na chi na ho la hi num na sa na pen, na lhun na kun na program host te a nei tu te na ko na hoi chilai mun a chun ka hla le hoi chilai mun chu a num pen e na ti am? Um thei hin na chi chu hin sei talo. Mun khat hin seiyo pa. Calcutta Rotary Club function a in ko la ka ti. Acha, acha. Hindi la kasa la na. Oo. He chilai chun na. Hindi. Din da jeng na. Ai, ngan sa kya. Punjabi ho di ni na pun na hi. Oo. Ka captain pa rin. Kala sa team sa he ya battle pa ka la sa ya option ne sa. Ka te long na Punjabi ho, di te na. Ka la sa, captain ka. Kamin ada ati di. Manipur mi. Oo, oo. Film. Film lo sila kan tin pa. Oo, oo. Nga ka het ta lo wa na tong hem ta. Ai, kasa leo, kipa be se oga. Kilai da khat no alin pa lu pa ti. Pa ka wa thil ba. Ula long sang hi mo. Tam tam ti ja kisim na tam ni ham. Ula ka kipan na. Tam to mai so ka na tu na. To hu ya pi ti. Wang ka hau sai ti. Kisim na tam ni. Kipa umin, na la sah na la a, anom penpen chu, chilai mun ni chu hin na. Kipa umin, Pu Pau, Pu Jimmy Lamboi a kona, la hin sah pat a pat a, stage performance na, achena mun a nop asah pen chu Kolgam ahi, ti chu iga ngailha tauvin, tun bana na che kit u hitin, na la sah pen hi, la na sa tam tan, na la sah la hi, adeh a eiho, eimi la na, eiho pau ti tau te, a na sah la hi, hoiche pen hi, public in mipin, angaina pen e, angainom pen e, tia hi na gel am. Ani ta ti, kasi ti, ati, tu la kum de ni ti. Khat la chun khat hin chu. Boi le na ti ba. Jangva banga ti. Chule, Haitian neo lai. Oh, oh. Ati. Tama tu, ati, jang ti, common thing a, ta ka, ali, ta ke ngam yo, ta i la na. Oh, oh, oh. Sa ba le ta ti. Koi bang na ma ka ti dai, ai, ko kan ti, request ni bol la ni ho. Acha, acha, acha. Jang ho tu bang he do lu mo he. E, la la hin na. He, la tamtah um jong le na pa. Ei jong la sa mi kihin. Na la sah la chu chi chu ti le chun i chim vanga chu chi bo bo chu kisa sa kum dan a um in na. Min sei ting le kida thei kit lou. Ahile kipa um in. Na la sah la chun khat na choose thei tapon na. Ningboi Len na, Tolthing Sahei, Jangva banga ti la chu tu hin. Mipi ho jousen jong. Mi ngaisang le, adeh a ei Kuki nam pumpi a dinga, ngaisang um tah, senior mong mong na hi tah jeh chun, pu le pa te ho, nang batch hon jong, a umna mun a, ana ngainom diu tahsan um in. Jangva banga toh, Tolthing Sahei toh, Ningboi Len a. Hiche lai lah chun khat hin choose in lang, verse khat toh, chorus khat na hin sah peh lou chun kipa um inte na pa. Jangva Banga chu ni mai la, Tulthing chu sa na. Nang na sa. To oi phi pelu tu la, ka tang mo ba la na. Try bol le to. Ole, ole, ole. Jangva Banga le thi hi lam, mo tu li tam pa. La na sa tamtan, na lasa ala hi, adeh a eiho, eimi la na, eiho pau ti taute, ana sa ala hi, hoiche pen hi public in, mipin angaina pen, angainom pen tia hi na gel am? Ani ta ti, kasi ti, ati, tu la kum de ni ti. Khat la chun khat hin chu. Tuni Ningboi Lenna ding vang, Jangva Banga ding, chule Heisen Neolai. Oh, oh. Tama tuan hi, jang hi common theme a, ta ka hi, ta ke nang kam yong, ta hi mi la, tu na. Oh. Sa ba yong ta ki. Koi lang na ma, kati dan, I go and request the ball, you know. Acha, acha, acha. Ang tama, to dan, head ball, head. La la hin na. La tamtah um jong le na pa, jong lasa mi kihin. Na lasa la chu chi chu tile chu, i chim banga chu, chi bobo chu kisa sa kum dan a um in na. Min sei ting le, kida thei kit lou. Ahile, kipa um in. Na lasa la chun khat na choose thei tapon na. Ningboi Lenna, Tulthing Sahei, Jangva Bang, Jangva Banga ti la chu tuhin mipi ho jousen jong Mi ngaisang le, adia ei Kuki nam pumpi a dinga, ngaisang um tah, senior mong mong na hi tah jeh chun, pu le pa te ho, nang batch hon jong, a umna mun a, ana ngainom diu tahsan um in. Jangva Banga toh, Tulthing Sahei toh, Ningboi Lenna. Hichilai la chun khat hin choose in lang, verse khat toh, chorus khat na hin sahpi lou chun kipa um in te na pa. Jangva Banga chu ni mai la, Tulthing chu sa na. Nang na sa. Oi, thing chu lu chu, ka tang mo ba la na. Try bol le ta. Ole, ole. Jangva Banga le thi hi lum, o chu li tang pa. Lamtol thim sa hung peng o gu, nang a inem na ni. Lamtol thim sa hung peng o gu, nang a inem na. Kipa um mama jingin ngai nalai na pa. Velin chibai na bung kate ngai mama jingin. Pu Jimmy Lamboi a kunin live mong mong a ala sa. Tulthing, tua chu na. Jangva Banga ti la chu ngai thabin live mong mong a ngai nalai in. Pa, hichi na lasa ban lam chu nan dong pai leng. Tua hi na kum mong mong, nangma pin, jat mong mong hitam, na kum mong mong? Nangma kum mong mong. 80 plus. 80 plus. 80 plus khat nin tu chana live mong mong a lasa chu a o chu, radio a kikhum sang a ngai jo nalai kati nom in na pa. Pathen in damna na pin tin, mai lama jong la hi. Na kum tam ta jong le, ei i nam sunga hin mangcha jingin ti chu taona hi o. Tuna bana na chi kit hitin. Na lasa na la la hin, koi mi koi jat kati poi na. Nom na sa na chu na sei ta in. Hichi mipin a ngaisang jong i sei ta in na. A ngainom jong i sei ta in. Na lasa na la la a hin, ka chim thei poi na ti na mun khat um di hin na. Hichi chu hoilai mun hin te na ti am hin sei o. Stage performance na program a, ka chim thei poi na ti a, na lasa kha chu avel avel a repeat a na sa um te di hin. Chu chu a mun na het nalai le hin sei. Ka gel do khat nin. Ka gel khat nin sei do. Ha chong khat ni 1971 kum tam. Kum tam ka tin kum na. Hi chu kan kum District sunga Konpui kiti khat. Ka ja chu. Ka ja chu Konpui. Ahile sila ta chu. Ana lamkai ei mi la ati tau. Ana lamkai chu Hall Kumang. Minister pa na. K P Lala, kiti Holoi, Kui Kui Holoi. Ni kila kon na chu. Mizo Youth Conference ana bol chu. Mizo Youth Conference a vela kite dinga hi, program pat ana min chu. Ana cha chu. Kei jong ka ja. Vela Lusei ho, Paite, Vaiphei, koi, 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 tampi kom chu. Mizo Youth Conference a chu. La kan sa. Kei hi, avel a, avel a thei, isa sa. Oh, request. Ala to le mu khu din sa mang ka jal in ti ka na sa ya. Ai, an phun doh uva hi, da kiti to, Mizoram mi jong le tampi jal phun tu. Kin pi sai lo, oh, ba. Ani tu ba, ba ro pi ba hung de. Pi sai lo, pi hung na tam ta. Ai le, da tam te ti tu, tu sei jong, pai te jong, ya da ka tam tu. Ai le, ti kan sa ka ya ta tu. An phun le wa tu. Limi Lambai L S, Lampulam Haokip. Kuki top singer, ta tu ka in piu ta, tu, ho ko mang si ya ta ke. In piu. Ta tu ni yu sin. Am bela bela sa so. Ini kita tu no pesan sa tu, ini awang tu, itu jual ko sa tu, ini awang ma. Tu ni ya si do la e. Tu na la kai. Ena, hu ko la e. Doktor Saklang, doktor Sin. Itu yang bulan. Doktor Saklang. Oh. Na la sa, na la no pen pen le, na sa tam na pen chu. Chila e tam pu la, Thingkangphai Konpui a na youth conference na chu hi na. Mizo Youth Conference. Um na mun chu hi ti ga, Kuki e ho tribe ma di a, Kuki tribe ma di nga na. Top single award jong na sa nge. Ti mu chin thei ta hin, kipa mama jingin. Oh, tu ta dia hi award mong mong ijat na san ta am. A lhangpi khat sei tong pa. Lifetime achievement award ti. No achievement. Bon in maximum in. Ken Kuki in Johnny. Ipi na tam tu, kasim lo pi tu, tam tu ka tu, award tau, ana jima. Oh. Jakhat tiu te na le. Jakhat, wan te din lo mai te. 60 plus na. Tong ti pha lo din, in ti sai de phai. Ni yong le. Tam te wai so roi na na ka ko hem. Oh. Tam ta mai su um tin nam tin na. Wai te group na e pin. Oh. Pai te pa nang kan ni. Track wise in na. Track nam ti ma kan ni su. Som ti te na le. Som bang ta. Oh. Nam ba bi. Oh, som thum plus. Ipu pau hin. Award mong mong hi. A la sa thip jeh ahi na. Award mong mong a san hi, a mu hi. 30 plus a theng tai, ti chu ga phun doh theu hin tin. Ai le hepa, la sa thim khat na hi jeh chun na. La sa thim khat hi, la sa thim khat ding a chu, hiti ha kicheina, von ahin, dress ahin, chi hi, tu chana hi ahin, la na hin sa pat ti la pat hin. Na ngai sa ngam, ai lo le, ima na gel lo ham, na gel net nam. Dress hi, poimo na sa am. Ga, si ka to. Message ko gulhan lai, ko gulhan ko lai. Haya class 7 ka sim ko ba ni. Ni ko sa ti ba. E mi ki lai form na kan group na siya bala sa silang ki party yung ni ki ya. Amas ba na ni to ki ba. Aban na silang ki party ni ki. Ve, do ala sa di pa na silang ki en party. Oh, oh. Kita sama ke mene tos ke wala ke guitar di sok lo. Di box din ta ko ko na bol khau. Ba ko tum. Ta ti lo. Di lai ta tu. Boni. Dressy. Na sa ta an di gel tu. Oh. La lo ngai dang di. Ah, ta, ta, ta. Lagi na. Do la di ki, ala ki chen na ki, ki na ki bol ki, ki bol. Kan don dan na, lai vang a bol lo thei lo, mi lai gol la bol pha na tu na. Lai gol la bol pha na tu, bol lo thei lo. Ahile. Iti kisei dan, hilai tu dress kanang isang tu. Ahile, ti che kham, nik ne tos, ti nang ki an party, ti ho, i hotel tu le lai tu kan ti ki mun no, di na nong hi jam si ki te ho, tu ta pa ni. Khat nan phudoh kit na, amaho commando, comedian. Comedian and party all right. Ita bang lai, so this one may siyang na uso. Comedy pun. Di ba pa na, iti ta mang dress, iti le. Simple yin. Photo, kanta lo. Alman so, kanta lo. Kanta lo, kanta ka nei. Kanta. Lasa them minthang tah senior most nahi tan na. Ajeh chu, ipi dinga kadoh ham tile chun, lasa them ho hin dress in deina chang jong um na. Ajeh chu, stage performance chu, mun jouse hi ichen jouse kibang lou ahi jeh chu na. Von jong tamtah nei ngai poimo in. Ajeh chu kadoh hin, nang jong chu tamtah nanei hin. Tu jong hin, seng lou tamtah nakoi e ti jong nasei in na. Tua hi vang hi, nang hi mi simple nahin. Simple tah jong stage performance nadin thei hi tina, akimu chen in na. Ngai jong nangai sangin, aban tengle, simple tah jong stage performance nalo thei e. Nati chu mu chen ahi na. Ahile, tuhin, atu khangthah tile, keiho stage phat hin, nalasa ho joh a thum tah min, amin thang tah. Mipin jong api ha ngainom tah. Ngaina tah, mipin jong khohsah adei mama jing hi. Chule chun khat chun nachusan tuhin, Neolai Hinkho ti khu ken kana ngai kha in, Nu Lamneilhing, artist nu na, aman jong an thah cover le nei le, mi jousen angainom mama jing in, kei ngel in kangainom e, hepa chi khu, hichi khu ipi jeh a nasem ham, nang sem ham, mi sem ham, ale nang sem ahile, a story, a feedback na, past history chu, hichi khu, ipi jeh a chu khu, Neolai Hinkho khu nasem ham. Agil dan khu na, atuchang khu chu hi neo khat hin seiyin lang. Nasei jou phat le lungset tah in public in angaisang mama la khat. Tu khangthah stage keiho chan pha hon kangainom e jeh chun. Verse khat le chorus khat in sahpeh vo. Without sound jao lou mong mong in na. Hilai ka in dan ka lung sung a, ka kum, keima beh lung a. Ka kigel gel. Hinkho ti dan, hinte hinkho ti dan, hi ka kigel gel. Kihung ti na, kihung sei le na. Kihung le, yu ran kham kin pha, kihung le tong le kihung le, ipi upa kham kin pha, kihung le te se thong, hi ka kigel gel. Ka lung ngel in tin, ti le ti ka lung ngel. Ani sa ti, ka lung ngel tin ti le, ka ham ngai a kom kan. Ka lung sa dan, ka lung ngel past life, pa. Oh, achi masa past life. Ni a tu tu kan ji ta. Ai tu, ka sei na a tu. Keiman ka chu tabang pu, nang na chu tabang pu, tu mi yo shin chu in ti hui tu, ka sei ba. Approve. Approve tu, sei da. Ka tu ti pen tu. Mihem hinkho hi, hao hen lang, vai hen lang, nopsa dang nopsa hi long le. Hakhat i ve in khu ti dan. Lu hen lu the i ki, nopsa lu. Aphat khat le, kol ten, kabhi khushi kabhi gham. Nopsa aphat ma, ngen de phat, yo bang tu kai sa le. Akhang akhang ho kan si le. Tu le, keima ka lunghel tabang le, ka pu jou tabang le, ka genthei tabang le, mi u shong tu in ti. Ka si in ko ni. Ala lu, ka dia le ka lung, hinga ni ka in tu, ale nok dan le, tua, tong dan ka i sa le. A chu chu le ka kin ko thei ta le. Oh, pa chi sa ho su. Pa chi sa le kin ko thei ta le. Ya chu ka si. Kipa um mama jing in Neolai Hinkho ti, Pu Jimmy Lamboi ana sem. Mi tamtah in jong angainom, mi tamtah in jong ama story toh akicompare a kibang na, kitoh asah. Tu khangthah hon jong ingainom mama jing u khat hi jeh chun. Asemna chungchang, ahilou le asemna ajeh a hin sei ta in. Hepa chi hi chomcha hi jong le na. Verse khat toh chorus khat hin sa le chun kipa um in ti. Public in viewers hon avet, aumna uva avet diu ahi jeh chun na. Mipi ho jousen angaisang la khat ahi jeh chun. Tu khangthah a dia hon ingainom ahi jeh chun. Min sa le chun kipa um in ti. Ka sa bi ka ka ti tu. A ken ni tu. Ka ti, ka tam, ka si na bang ai. Ka sa bi a na ka dang le. Ka he, dang he dang. Ka gel ji ti. O lunghel a nge ji. Chelung a Neolai Hinkho a lang e. O lunghel a nge, Neolai Hinkho ka gel ji ti. O lunghel a nge. Kipa umin, ngai mama jingin pa. Salam kin bol. Oh, ken jong kangainom mama jingin na. Mailam project nga hi, tohgon a hi, lasa lampang hi na, sa jom jing nge nati am, ahilou le hichan hin ka kum jong tamtah hai tang nge nati am? Chu jong hi public a het nom li hin, chu chu in sei le chu kipa um. Oh, kipa um e. Ai, chu chu ka dam a, ala, ka hung dam a ai le, la khat le ni am ka si, record ka bol nom hin tua jong. Sang ka sah doh nom nalai, a ti pen ti la ka la sin hi. Leiset mihem te hinkho, Pathen in apui dan hinkho ka sin ma hin, ka tin chu. Insung khat nom tah hin hinkho na man uva. Insung a kona khat le ni in adalha teng le, mitsin um teng le, anunga ho hinkho um ding dan ho, apui doh ho, hung kile. Hiche hinkho na, na tu na hung kile, kimai kimutu na lam kita lou ding ban kam dai lou va. Oh. Ili si tu ka pu do hinkho ho de. Mihem te hinkho tu dan ho hi ka si ni na. Hey! Tu chao. Hiche chu ka di ta sia, hiche chu ka sa do nu mana. Oh, oh. La thum le li ka sim nalai. Oh, chu. Kipa um le lai. Ka sa nom thum nalai chu ka dam le. Mailam a jong Pathen in damna na pia ahile, sa ding na lunga um nalai ti ni. Chu na, upcoming project nga hi, ni le thum tabang hi, sa ding a na koi nalai hi. Lasa hi nganai pu nge ti chu na. Kipa um mama jingin, Pathen in talent in pi khat hi na. I dam a i dam phot le chu na chi jom pe jing di chu kihon ka tao nau hi. Nangin jong chi jom jing nalai nge ti. Kamchang a seidohna nanei jeh in nang chunga kipa thu iphong uvin. Ahile, insung a hi koima hi, nupa kah hen lang, family insung kah ahi jongle, kitoh jing lou, ahilou, kicham jing lou, ahilou le kinah lou a kim lou hin na. Jeh chun, akoi insung jongle kati hin na, ahoina di hen lang, aphatna di hen lang, asitna di jongle. Tham thil khat simdoh na ding a hung chu, seitu a, kihoutu a na. Um ahin jeh a chu, ka nu hi in neipi chunga hi na kipana penpen khat hin sei u. Iti kisei le. Na kipana penpen khat a boldoh na pen khat na. Ka kipana pi chu atam in, hoi kan ju ka sei ta do. Tamtah um jongle na kipana dihsah khat penpen khat sei. Aman ei support na hi ka kipana pen hi na ju ka tin. Ipi jongle, aman ei support na. Ahile, ajeh a ka sei ta in. Mi hi mi kipana jing, nuina jing kitoh lou hin na. Ajeh a chu ji kah, ji le cha kah hen lang, ji le nupa kah hi jongle. Ale, ama chunga hin na lungnatna pen a boldoh ni pen khat in sei lou le. Lungnatna pen a boldoh. Chu vang chu ahile, ani si ta banga hi lungnatna tah mai chu. Mi, ya, keima style la a ti chu, o sanga thu ka ga sei ji na. Kei ka ngaina a ka o sangin ti. Ka lunghang hi na ma su ka sei le ama ko na ngai a ngai da ti, na o lin ba le na o ging ba le na. Kicha sei hi ko kei ka le lunghang ni. Oh, nangma a chu dang ni lou na. Na o lin behseh thu ol sein. Ati hoi chu ko chu kamchang nangma ya ba na. Chu i chi chu ei mi ol sei, i ha sei lam na ki ki. Na o lin voice lin. Yo, ki ni nge, ja chu na. Chu chu ma na ngai da. Hiche bou seh chu nangma na lungnatna pi pen hin na. Nge, amo lama jo lin um lou vin, jo lin a, o ding a kihou behseh um lou vin. Eiho te chu mi ki frank in na. Haokip te chu. Haokip te mo mo, eiho jong lin in na. Kipa umin, alunghang na pen chu, in neipi chunga. Na o lin e, o lham in ati bou seh kamchang ahi in na. Chu chu thil thupi, thil thupi behseh ahi poi ka ti nom in. Tuna ban in na cha hitin. Leiset chunga hi gam, Pathen thilsem lah hi gam nom tamtah um in, gam na chutna nom pen, na china nom pen, na mo nom pen khat in sei o pa. Na chut khah sah ho hilou na. Ka chut khah lou a ka mu nom pen ma Switzerland. Oh, Switzerland. So, kipa umin. Pathen in damna na pe a, la ho na sa jong pe ahile chun na, Pathen in pha sah le khat vei beh na chut lut mai thei hen ka ti nom e na pa. Ta lam ka, kitahsan ahi lam na ka ti. I chi nom na pen, i mu nom na pen na. Kipa umin tunia ding hin eiho Kuki dia nam sunga dinga lasa them minthang tah senior most a, legendary singer mong mong. I pu pau, Pu Jimmy Lamboi, Pu Jangkholam. Ama toh kihoulimna i neina hi chan chu hin tin. Chuting le tua lasa them, love song tah tah, jol lasa hi tah tah, gospel la hi tah tah, nam la hi tah tah, country song ipi la hi tah tah. Hinsa jom jing ho ding, hung kipan ti ho ding a, khangthah kiho ding a hi, ipi tilkhouna, chang khat chang ni na nei um le, in sei o, pa. Ka sei nom a vel vel a interview a ka sei hitan. Ai, bang, he thei be un da sa ho hin. Kul ka mat sei be kin in ko ma sei on. I la sa u a cheng a mu di lo tampi um chu. Hiche la cheng hi su di u nang sa leu chun. Ka deisah a chu, a ye chu, la kisa ho, a vel a vel a kana sei hita, a cheng a mu di lo, tam ta. Chule a spelling hong di lo. Ka la me ti le, a bang in, ka le me ti le, ka la me ti ho bang, L A M ding ho, L A M ki koi. Ai lo le, ka le la ti le, thim thu ka le la ti le, thim thu ka la la, a ti u. Ache, ala sa ho artist, love song yan lang, gospel singer te yang la kati. Ache nga di lo le, koima ding a, anom lo hi chu, ye te nung ding le, ane do te na kisi wa di lo chu. Kati, ka be be la ka sei pi chu. Tu le mu kho yin ati le, mu kho yin ki ti ho. La cheng di lo. Mu kho yin zo na. Mu kho yin. Ya, mu kho yin. Mu kho yin. Ni na e mu a kho hung yin, mu kho yin. Tu le, ka sei chu, ka lel thim thu i ti chu, ka thusei ti na hi chu. Nunga kom ngai ka khulai le na i thusei ho khu, la in sim te na, ka lel thim thu ti na. Ka lal a ti thu lai la so, ka lal thim thu. A cheng um ta lo, cha min um ta lo, ka lal chu. A chu le la cheng la dan themkhat va na chu tu lai la so se se. La cheng la dan hi kol ten. Aap ke kasam, a pau lama. Lan sa teng le, aap ke kasam, ipi a, aap ke tem le. A A P, aap ke jo na, ihu. Aap ke puan ti ta, jo la kai dan ta, jo la chi dan, jo va ma chem ki bang jo. Ei pa, ta da chu, ni ka chu, aap ke kasam, mera kasam, aap ke kasam, nang kya asir na. Te chu lai teng le, aap ke kasam thei ta lo, a kai ding, la kai ding da la chu, aap ke kasam, aap hu ke, ni yao ta chu, pi yao ya chu. Kita mong tam ta mo thei ho di ka. Kalan ati le, kalan, kalan chu, K A L A N, kalan. Kalan. Iti kisei da. Tihu, tua hi, kisei na, kalan, kalan choi ye kita. Alo le kalan. Iti sei ta do. Ana ngai yin, ti ho bang ang chu. Hiti kisei nang le. Kalan asei hi, ti na. Kalan ti keima la sa hin ti na chu. Kala sa hin ti na sa bang kalan asei, asei hi, ana ngai yin. Om dan ti pi siam. Kalan kiti keima la ti na hi chu. Chu bang hi, het thim ngai a. Ni tan sei leng. Sei sei leng ka le bua ka ji tampi mai chu. Chong le mi khat non le bu khat ko ya la ka na. Ya, agil agil chu sa pa wa le. A tha ti pi chu IAS officer khat. Sim le bu khat ka nei chu. Man ta ba. Ai wa tam ka ti le. Yang ngai yang phai, yang le. Ku ki sa ti le na ta tam lo ai. Chong ko ve le chun, na bet nom le chun. La cheng la mu um dan, la chi dan. Chu hi, tampi ka sei nom le, ai wa na, tu lai ka la sa hon, i te la thei mong mong lo. La cheng la, la kai dan, a mat dan, ti ho hi um hi chu la sa ti ti. La ka sai ta mo sa sa yang hi ong hi thei be se lo sa, se na di lo lo sa lo, a tu na di se. Kipa um in. Tu khangthah a la sa hung kipan ho, chuting la sa jing lai ho ding a, tilkhouna le thu poimo i sei piu. Pu Jimmy Lamboi chunga kipa thu i pung uvin. Khantouna ding la chang suh dih dih dan na. Pronunciation ti, eiho a dinga poimo tah i seipi uvin ama chunga kipa thu i pung uvin. Tunia dingin kihouna hi chan hi tan tin. Viewers ho koma na. Seinom na nei le, mipi ho koma chu sei nom na. Kipa ume, kipa ume, ka kipa e. Hello guys. Viewers ho koma kan seinom chu. Ahi thei le lungset in Pi Lalchahao Kip gospel singer. Ama hi, viewers jouse le, loi le gol ho jousen subscribe, like, ana bolpeh uvin tin, hiche a kahung tao hi, kakipah e.